Kedamtang Matijong niphai throk arni Hamren rongsopi ahavar along social welfare asaikam atum pen patirpi ponsi block phli, ICDS, Anganwadi, KNCA, Mohila anparta school kacharli klimsomar atum pen chepangrumsi kachesong padopon. Sopinso lapen so-arlo sitame isivet ajakong long nangji. Anparta so-arlo aphan kachenek kaholo asai do-an ington nangji pu akemang padosi Integrated Child Development Services mate ICDS Chinthong, Socheng, Rongkhang lapen Amri block angkang aphan West Karbi Anglong Deputy Commissioner ahin pen patirpi ponsi adap porphai kep Hamren SP asai hem pen nangchengsi West Karbi Anglong DC asai hem 1 kilometer sose cheradak armu chejeng pen so-arlo atum aphan kachenek ington nangji pu kehang taram asai dengpon. Arili pen bangke nitum isi so-arlo atum aphan same ba sopinso aphan pachini pon kangtung ke lahenlo je itum homas along itum a Karbi a jasemet ke Karbi Anglong ke Karbi a homas atum si itum dak ke aphrangsi kedolo lasi laso homas along itum pinso arloso homan aman apeng chipi nangpo labangsi nitum pen KNC pen bangke KNC along same laso theme kedolo je so-arlo sopinso pahoman ni. Lasi right isivet ni so-arlo ko-an ma aphan sopinso aphan ko-an ma jakong kipi so-arlo aphan ta lasonsi hem along laso jakong kipi pon ni lapen ke so-arlo aphan pumat langpang kreve lason bang kalidet ni lasi so-arlo sopinso asitin right along tame homan nangpo. Pirthe angkang so-arlo atum kejok van kavedet ke sodak akangsai kipi kavedet apot puta jongpon. Non pen ephrang an ke rongsopi pen chenglok rongrop along jongsi so-arlo aphan kachenek kaholo do pulote 181 toll free number along call lote tongsekot administration law and order anparta so-arlo asong atum pen ingsai dun thekpo puta Advocate Klembangphi Jirlin Rongpipi ahin pen pherangke angno ningje. Program rally labangke Social Welfare Department ahin pensi organize. Alang itum ladak non kedo atum an ke la One Stop Center, neli center administrator lo, lapen block atum ta do, lapen Mahila Samiti atum ta do, lapen ICDS workers atum ta do, ladak pini rally, anke students belek belek school a student atum ta do pini ladak participate. Anke a theme anke ilitum aphan nangkipi ke violence against women. Ilitum Karbi Anglong along non lom so-arlo atum aphan kechok ketheng putame rape case sitame dolo, witch hunting pusa do. Anke so-arlo atum kesung kaprek kaprek do. Lasi laso aputhaksi itum pini Social Welfare Department pen laso rally ke organize. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live.